Iwe mi wor kapas eis. So then, if Christ a wisen manaueni ena manauen anneasochis 100% fan itei, meinisin chok upwe fen pwan manaueni manauen anneasochis? Because you believe that Christ died for you, God now looks at your life as if you live Christ's life, mi 100% obedience. Sia nom non Christ, fan ekkoch kich mi mwanino, eh. Nge Christ, when he was here, did you guys know that he lived 33 years? Won fonufan, an ewe manau won fonufan. Nge in those 33 years, esap fan ei epwe disobedience. Unusan ena inik me unungat ier mi manaueni ei manauen anneasochis ngeni Kot. Nge kich sise tongeni. Kich sise tongeni. Nge ren ach sia chok nuku nge mano fan asengesich, usun ita nge sia 100% obedience. Amen? Kot a nengeni kich, iwe a switch out tini. A angei Christ, manauen Christ ewe mi obedience, a wata wach, nge manauach ewe mi disobedience, a wata won ewe irapenges fiti Christ ne mano. Amen? Iwe ina ach kinisou, ina ach mwareiti Kot, because we cannot be 100% anneasochis ika obedience, and Christ lived that for us. Ina ena doctrine of substitution. Ina nikinikin na sasingin na doctrine of substitution. Mwareiti Kot, eh? Iwe met wisach, wisach sipwe chok kinisou ngeni Kot, sipwe chok mwareiti Kot, ren an umoumoch ngenikich non Christ Jesus. Because even though many times we would do our best, ach sipwe manaueni ena manauen obedience, nge fan chommong kich mi pwan fail. Nge ina ach kinisou ngeni Christ, but he is the one that lived that obedience life to the fullest. Amen? Mwareiti Kot. Praise the Lord. Iwe mi wor kapas eis. So then, if Christ a wisen manaueni ena manauen anneasochis 100% fan itei, meinisin chok upwe fen pwan manaueni manauen anneasochis? Eh, mi tongeni wor ekkana kapas eis. Ika pwe e wor ena sokkun ekiek non ekiek, upwe encourage you. Ena voice e come from the enemy. Eh. Pun om ka achocho ngeni, om kopwe manaueni ena manauen anneasochis, a pwarata you are a follower of Jesus. Even though kopwe fail from time to time, eh, nge om achocho ngeni ne manaueni ena manauen anneasochis, a pwarata, that's evidence that Christ is your Lord and that the Holy Spirit lives in you. Amen? Praise the Lord. Mwareiti Kot.